Merma wer. Lo Meto, ti geç, ti jare mi visna ya, mi mîz verda xwu. Êdî, êdî, êdî. Êdî. Her çito? Aleykum selam, apo, ti geç, ti çita tu xwu esmîyon cade? Kom yo dew? E, wele cê ma est, yala wiz tu gereka pêt bimezin. Koltuk ma çî. Allah razî. Allah razî, razî. Debi. Apo, ti xêr umî. Xêr yundim, werza. Şin ça? Ula da şin do, het Wilvariya şina. Laşun. Apo? E. Ti baya komî yo dew ra o? Evilwar ra wa. Evilwar e. E. Ti komî qeybîle ray? Ula ma ervin qible gel piyonz. Bavî te, xal mi, ap mi, pîrik mi, bavî mi, heme xapno, peron tera guret. Çik ma dir niverdo. Bavî mi? Bavî te. Çara xwu rasno şima, şima kuncel hel ya? Biro bo etra mesela baş. Baş. Asel, ay ma yo qerar gîn. O ma her çi xwu reşî. Erd, ersi, ke, çes, çiçin dest ma, her çi ma ret. 50 hebî mongê ser dest yobînon gîn. Ma peron xwu don, ma vîtiz mongon don ma. Ma dest yobînon gîn. E, wela ne to çin o? Ay ra pê, ti nivor en mongê pîr niweşî kotnon. Niweşî kotnon dewar. Dewar perîşon bû. Ca dew niweşî guret. Tut mut pîr bî niweş, tikir tut mi. Ay ra pê, ti zon sêber. Ca dare mi bavê mi war verda. Pîrêk mi xwu kerd yamon ra, ap mi kera remaşi, ca aîlê ma bî muhtac pironêk non. Bavî te çi qedî yo merdime? Necis, pîs, mel'un, wellahî şeytan tera remên. O dî yo merdime bavî te. Nîye, nîye? Ra ne zersa? Bu rasno şima est? Ya bay me hen xiraw yo merdim nîye bulay? Ero birê ma wela demek ki da ke mi raşt vatî. Bay mi da ke miz xapit. Zerrê yo tên xo dir niverdo. Hemi kes xapno. Yala wiz, bavî tu merdim xirab diye tiz nibên xirab. Eyno nikeno. O tîra. Allah tu ra razî. Mi zunên ti qijêk o, başêk. Allah tu ver, Allah tu ver. Apo. Ha. En çito, çita çuwaltı do? Allah suara bir laşum, semê qijuna doyê ma xî zayıf, mir şeker giro. Allah Allah. He. Ola mi tu ra hes kerd. De yo şeker biya. E, Allah tu ra razî. Ro, Allah tu ver. De Allah tiz weş merdim. Vin, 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 îtya vin, îtya vin, ba îtya, îtya, îtya ya wan, îtya ya wan. Tamam. Ro, ki ba haq mi çeneko. Heq ti bavî tu do, mereq mek apo. Allah peyxmerî ra razî. Akıba Allah ti be. Atın fı. Eyvallah. Meto, he, werayê ma yê bikiştên. Çi? Ma fek pinikonî bişikitên. Ma te kerdin yo piron non, hojê piron non. Rêdî se kerd ma? Aîlê ma semê bî feqîr. Cawêr dua şêr ya. Şe, şe. Mi benî, ha mi benî, ay dayê, dayê mi benî. Mi benî, oy mi benî, erdalo lawo mi benî. Sena cer çolîk benî, oy dayê, dayê mi benî. Sena cer çolîk benî, erdalo lawo mi benî.